Yoo, Nana, yɛmaa wɔ akwaaba. Ɛnɛ yɛba Nzema Today TV azo. Adiema Kaku yɛɛ ɛlɛte nganeɛ la. Nana, mekpa kyɛlɛ, yɛwɔ ahenfie mɔɔ le Awulae Bile mɔɔ tɔ zo ngɔnla ahenfie, Adoabo ahenfie yɛɛ yɛwɔ kɛkala la. Ɔmɔ kɛ bɛndɛma nwo abukyi ɛkpogye ɔ nwo wɔ kpavolɛ bie mɔɔ bɛfɛlɛ ye Kwame, ɔ nee yɛ menle Frank Boa, yɛɛ Maha Beach anwo. Nana, edwɛkɛ ne ɛvinde bɛ nyunlu, na yɛrale kɛ yɛdayɛ yɛ nye dwu a, yɛnwu kɛ bɛtoto debie aboɛ. Nana, yɛkpondɛ kɛ tuunle nu tu, ɛbɔ edwɛkɛ ne tɔfa, ɛka mɔɔ yɛhɔdwu, na maa me adievolɛ amuala te. Yoo, yɛ menle nrenyia journalist, yɛyɛ wɔ akwaaba. Yoo. Eza yɛda wɔ ase kɛ ɛnɛ wɔaboka yɛ wɔ ɛnɛ alehyenlɛ ye ɛke a. Edwɛkɛ mɔɔ wɔ ɛkɛ ne a le kɛ, kpavolɛ ne bɛfɛlɛ ye Dominic Awɔtwe, ye duma a le Kwame Ovia Nokyi. Ɔmɔ kɛ ye abusua ne, bɛ azɛlɛ yɛɛ yɛ menle Frank Boa ɛdɔ mɔɔ yeva yezi ye hotel bɛdievinli ye ɛkɛ a. Na mekɛ bie guale nuhua la, bɛdabɛ nwo a mɔɔ bɛdɔne azɛlɛ bɛmaa Frank Boa la, yemɔ ɔmboka nwolɛ, ɔyɛ bɔbɔ ye. Na ɔmɔ kɛ yɛ nyɛleɛ bie mɔɔ de la, azɛlɛ ne ɛvolɛ biala dwu a bɛtua, ɛvolɛ biala dwu a bɛtua, bɛmaa receipt. Na kɛ ɛvolɛ kɛ nwiɔ mɔɔ ɛze ɛhɔ la, ɛnee kpavolɛ ɛke nyɛleɛ ne mɔɔ ɔyɛ la, Frank Boa se kyɛkyɛ. Ɔngulo kɛ ɔbadua ezukoa bieko a, mɔɔ ɔkulo kɛ ɔ sa ka abusua kpanyinli nwo a, na ɔfa ezukoa fofolɛ maa. Ɛhye ɛke a ɔhɔhilele ye. Yehilele bɛ kpanyinli mɔɔ wɔ Asɛmdasuazo la, yemaa bɛde kɛ ɔnva ezukoa bieko ɔnwula kakula zɔhane asa nu. Ɛhye kɛ ɔhanle a, Kwame ne annyia nwolɛ ndelebɛbo. Kwame ɛva ye ɛhɔmaa lɔya, ɛmaa ye lɔya ne ɛhɛlɛ yɛ menle Frank Boa. Ɔdaye noko yehilehile ye edwɛkɛ nuhua kɛ, tɛ kɛ bie a ɔngɔdua, na debie mɔti mɔɔ metɛtua ezukoa la, ko nee nwiɔ anwo ati yɛɛ metɛtua ezukoa ne a. Na mengulo kɛ me nee wɔ yɛbali nkitaho biala, kyesɛ mefa debie a mese abusua kpanyinli anwo. Ɔluakɛ ezukoa zɔhane mɔɔ me nee metua la, nvasoɛ biala ɛmba zolɛ. Yɛnnwu deɛ mɔɔ ɛfa ezukoa ne ɛfa yɛ a. Ɛ nwo complain, complain kɛ ɛkɔda Takoradi, ɛsesa mraalɛ ne zolɛ zolɛ. Nvasoɛ biala ɛnle zolɛ. Mɔti mekulo kɛ meyia abusua kpanyinli ne, na me nee ye yɛ ngyehyɛleɛ. Na saa ezukoa bie a, mesɔ bie meazɔ zolɛ meayɛ debie bɔ meamaa bɛ a, yemɔ bɔ me feel kɛ nvasoɛ wɔ zolɛ. Ɛhye kɛ ɔhanle a, Kwame ne ande ɔ bo. Yɛɛ Kwame ne hɔ social media. Yemɔ yebɔ yɛ menle Frank Boa aholoba bɔkɔɔ, mɔɔ sɛbi mengola menga ye bieko, because saa ɛka bieko a, kɛkala ɛbɔ ye nyiane zo. Yebɔ ye hotel ne, Maha, yegua Maha anyunlu aze, nkɔ ɔnle hotel kpalɛ, bie a ɛmmaba ɛkɛ. Aholoba mɔɔ ɔbɔle la, ɔ nloa eza dɔle Ghana Gas CEO raalɛ ne mɔɔ bɛye ye la, bie hanle Dɔnkɔ. Mɔɔ ɛnee ɔdaye noko ɔle Ghana Gas ɛkɛ senior liaison officer or community officer la, bie hanle ye. Ɔbɔ menli dɔɔnwo aholoba. Ɛhye ɛke a yɛɛ bɛhyele Kwame a. Frank Boa feel kɛ yegua ɔ nyunlu aze nwo, ye edwɛkɛ yɛɛ ɛfɛ. Yɛɛ bɛhyele Kwame a. Bɛhyele Kwame mɔɔ ɛde la, Kwame ɛnriandi, bɛmaa ye bail, ɛnriandi ɛhɔ Côte d'Ivoire. Yehɔ dedee yera. Yera la, yɛɛ bɛhye ye bɛhɔ bieko bɛhɔdo ye efiade. Nɔhalɛ, yɛdayɛ Nana mɔ, Awulae Bile mɔɔ tɔ zo ngɔnla, nee Nana mɔ mɔɔ kɛkala yɛgua ɛke, mɔɔ yɛ represent standing committee, Nana Kofi Amihia. Kofi Amihia, yɛɛ Nana Nyazua Amihia, Nana Afo Kwaw, Nana Nyamekɛ Fofolɛ, yɛɛ medame Nana Bonya Kofi, mɔɔ yɛ represent standing committee la, yɛnwu kɛ Kwame ɛbɛla mɔɔ ɔbɔ la, ɔnle kpalɛ. Because eza bɔ ɔse ɔle abusua kpanyinli wɔ Anyinaseɛ bia ne a. Na abusua kpanyinli biala mɔɔ wɔ bia nwo la, ɔkile kɛ ɔboka yɛ, yɛɛ sɛbi yɛbu Atoabo, yɛsonle Atoabo bia ne. Eza yɛtoto ɔlɛmbɛlɛbo a. Na abusua kpanyinli mɔɔ ɔlɛkɔ yeabɔ awie aholoba, awie mɔɔ le kɛ Frank Boa. Yɛto yɛ nye yɛnea Nzema ɛke a, tete ne Nzema mgbavolɛ nee mgbanyima mɔɔ bɛnyia ezukoa la, bɛbasi sua a, bɛndɛnla ɛke, bɛde Kumase, bɛde Ngɛnla, bɛde Masezo, Bogoso mɔ. Bɛlɛba Nzema la, ɔkile kɛ bɛ nee bɛ funli ɛlɛba. Azua bɛzile mɔɔ kɔsɔɔti la ɛyɛ nwomenle azua. Yɛ menle Frank Boa, sɛbi sɛbi, ɔdaye ɔde ye te. Na ɔdaye la yenwu kɛ gyinlabelɛ mɔɔ Nyamenle ɛva ɛgyinla la, yeanla Ngɛnla. Ɔlɛ sua wɔ Ngɛnla, noko ɔnde Ngɛnla. Ɔ nee yɛ de anwea nu wɔ Nzema maanle ye anu. Mɔɔ yɛbɔ wu a ɔte. Ɛkɔbɔ ye anlenkɛ a ɔbuke. Moalɛ dɔɔnwo yɛɛ yeyɛ a. Na akee yɛtɛnla kɛ zɛhae sonla ne mɔɔ yɛlɛ mɔɔ yemɔ ɔ nee yɛ de anwea nu mɔɔ de la, na ɛbɔ ye aholoba ɛsɛkye ye gyima. Na nana mɔ yɛbu yɛ nye yɛgua zolɛ a, ɔkile kɛ yɛmmɔ mɔdenle. Ɛyeka yɛɛ yɛfi ɛkɛ nu, kɛ ɛzi edwɛkɛ ne zi yɛ la. Ɔwɔ kɛ yɛba nuhua na yɛkɔdie edwɛkɛ ne. Edwɛkɛ nwo ne bɔbɔ ɛhɔdwu mekɛ mɔɔ kɛ Kwame bɛto ye efiade. Mɔɔ yɛangɔ bie a, about 33 years, ɔkɔ yeali ye efiade. Eza yebo ye maame, awie adane mɔɔ ɔwole la yebo ye boka ye. Ɔle edwɛkɛ hee, yɛnwu kɛ saa Nyamenle a yɛdekɔ yɛ maanle nu a, na bɛto Kwame efiade nyane a, ɔkɔda efiade kɛ ɛvolɛ 10 bɔbɔ na ɔba a, ɔbaha yeahile menli kɛ yehɔ Côte d'Ivoire yɛɛ yera. Menli ne nwu ye ɛbɛla mɔɔ yebɔ, na bɛnrɛva bɛnrɛyɛ asuade wɔ Nzema ɛke. Na ɔwɔ kɛ yɛdie edwɛkɛ ne yɛba, na yɛkpɔdakpɔda. Na yɛde nwo ne yɛ nee ye fa amaamuo adenle zo. Yemɔti ɛnɛ yɛra mɔɔ de la, amaamuo adenle zo yɛɛ yɛva. Ɔdua ne yeli mgbɔdalɛ kɛ yeanyɛ ye boɛ. Ɔhanle wɔ court. Yɛɛ akee eza yeli mgbɔdalɛ. But ɔwɔ kɛ yɛfa amaamuo adenle zo yɛyɛ asuade yɛmaa Nzema mgbavolɛ nee bɛ mbɛlɛra kɛ bɛgyakyi aholoba bɔlɛ, bɛpɛ nsɛm yɛlɛ ne. Amihyia Kpanyinli mekɛ zo, yemɔ a yɛze. Bɛfa complain bɛba ɛke yɛwie, ɔde ɔkola ɔbɔ belemgbunli aholoba, ɔkola ɔdi kpanyinli bie edwɛkɛ mɔɔ ɛnle kpalɛ. Ɔba kɛ yɛgyakyi edwɛkɛ yɛgua ɛke, yɛnnyia tumi. Awulae Bile mɔɔ tɔ zo ngoanla mekɛ zo ɛdeɛ, ninyɛne bahakyi. Because ɔwɔ kɛ yɛyɛ Ɛlɛmgbɛlɛ boɛ, ɔwɔ kɛ Eastern Nzema ne yɛyɛ boɛ. Yɛsisi yɛ gyakɛ aze, yɛamaa discipline amaa debie anrɛra. Menga mengile wɔ. Awie ze kɛ kenle bie dedee, AU conference bɛbayɛ conference wɔ Nzema? Awie ɛtɛ ndwenle nwolɛ. Ɛnɛ bɛbayɛ AU conference wɔ Maaha Hotel. Hotels mɔɔ wɔ yɛ nloa ɛke mɔ kɔsɔɔti la, bɛbook ɔ muala kɔsɔɔti, bɛva ɔ muala bɛze Frank Buah anwo zo, bɛbook. Abidjan University, bɛbayɛ conference wɔ ɛke, gyakyi Abidjan sua kɛnlɛma ɛka nee bɛ hotels dedee, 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 bɛba ɛke, bɛbayɛ conference. Yɛ menli, saa mpo a, Frank Buah anwo zo. Yeanyia boɛ bɔbɔbɔ ala a, wɔanlea bɛba a, bɛbadɔ akutu bɛavi awie ɛkɛ. Wɔanlea bɔbɔbɔ ala a, sɛbi, sɛbi tafra, bɛbadɔ akɛnla bɛavi bie ɛkɛ. The fact bɔbɔ kɛ bɛbayɛ debie ɛha wɔ Ɛlɛmgbɛlɛ, wɔ Anokyi bɔbɔ na ɔ congratulate ne, ɛyɛ publication bɛmaa wɔ, ɔle kɛnlɛma. Na yɛngola yɛnga na boni yɛkpondɛ? Saa yɛto Kwame Nyarye a, ɔkɛ kɛ ninyɛne dɔɔnwo baza ɛke. Investors bɔbɔbɔ ɛnrɛra. Ɔsiane kɛ Frank Buah nwo a mɔɔ dɔle Nzemanli la, nea mɔɔ yɛfa yɛali, na akee yɛvolɛ. Mɔti ɛnee nana mɔ yɛra la, yɛzi yɛ ti anu kpɔkɛ pii kɛ zɔhane ɛdeɛ ne, yɛnyɛ bieko. It's dead and gone. Yɛnyɛ bieko. First ne yɛvale kid gloves yɛwula yɛ sa. The kid gloves, you have put that aside. You are now wearing adult gloves, heavyweight gloves. Ɛyɛ ɛtane a yɛbahwe zo. Mɔti ɛnɛ yɛyia mɔɔ de la, yɛtwe Kwame anzo. Yɛha dedee, mbusua mɔ kpa kyɛlɛ dedee. Yɛ menle Frank Buah nwo a, ɔdaye bɔbɔ a ɔyabɔ, ɔdaye bɔbɔ a ɔkpa kyɛlɛ yeamaa Kwame. Na yɛdɛnla aze toonwo la, ɔwɔ kɛ yɛpɛ Kwame abo anwo. Yɛɛ mɔɔ ɔnwu kɛ ye subane ne ɛnle kpalɛ, ɔhakyi ye subane ne. Kwame, ɔfa mboane ngɔkɔlɛ nsa, yɛbɔle nu. Bɛkpa kyɛlɛ dedee, yera nsa. Mboane nsa ne, ɔbava ko yeado ɔ kɔme zo yɛapɛ, 4th February. Bɛrɛla bɛarɛlea. Yɛlie ye gin, cases nsa, Castle Bridge. Yɛava yɛazi mboane nsa ne anwo zo. Na yɛyɛ ye ɛke a, eza yɛava yɛaze social media ne mɔɔ ɔvale zolɛ mɔɔ ɔli zɔhane ɛtane ne la. Yɛamaa social media ne anwu kɛ Kwame ne, ɛnɛ, ɔdaye noko yɛreduce ye. Amaa biala ava adu ɔ nwo folɛ kɛ ɛnɛ yɛnrɛdɛnla ɛkɛ, ɛnrɛdi kpanyinli bie dekɔ basabasa, ɛnrɛbɔ ɛbɛla ɛtane. Ɛnrɛbɔ belemgbunli bie anzɛɛ abusua kpanyinli bie, ɛnrɛyɛ ye rough. Na edwɛkɛ ne ɛnrɛdwu ɛke na yɛnva yɛndwɔ. Yɛyɛ ye kɛ tete ne bɛyɛ ye la. Ɔsiane kɛ ɛke ɔdɔle yɛ sua kpole. Yemɔti saa bɛde na bɛra a, na se yɛyɛ mɔ maa nana mɔ, mgbanyima mɔ mɔɔ bɛaboa na yɛali edwɛkɛ ɛke a. Fɛlɛ ko a bɛbɔ wɔ nuhua la bɔ wɔ la kɛ Kwame nwo a ne yɛ lawyer ne mɔɔ ɔfa lawyer ne ɔtu ɔ nwo ɔse lawyer, ɔlɛ lawyer mɔɔ de la. Lawyer nwo a ne yɛ ɛke ne yɛadu Kwame folɛ kɛ ye subane ne kpalɛ ɔgyakyi. Na ɔmɔ ka ɔndwu ɔ nzi. Ɔkɛnyia edwɛkɛ bieko a. Ɔkɛnyia edwɛkɛ bieko a. Yemɔ mɔɔ ɔnrɛboka, ɔmmabɔ ye duma. Yɛda lawyer ne ase. Lawyer ze kɛ ɛnɛ yera la, he has come to disown Kwame and then advising. Yemɔti bɛra na bɛlɛbiza a, edwɛkɛ mɔɔ ti yɛra atoa abo mɔɔ yɛtɛgua ɛkɛ la, ɛnee mɔɔ 4 February, ɔfa ye moa ne sa yɛara, yɛado ko wɔ ɔkɔm zo, na yɛapɛ. Na ɛkɛ ne yɛɛ ɔbanwu debie a, yemɔti edwɛkɛ ne mɔɔ kɔsɔɔti ye mɔɔ. All right. Nana, yɛda wɔ ase somaa ne ala wɔ edwɛkɛ mɔɔ wɔdu ɔ muala, anaa kɛ wɔbɔ ɔ muala tɔfa wɔmaa Nzema Today TV la. Nana, yɛsɛlɛ wɔ kɛ wɔ edwɛkɛ ɛhanlɛ ne anu, ɛhanle kɛ bɛyɛ zɔhane nyɛleɛ ye, anaa kɛ sɛkɛlɛneɛ ye, amaa mgbavolɛ mɔɔ wɔ Nzema, anaa kɛ Nzema mgbavolɛ nee mbɛlɛra mɔɔ bɛwɔ Nzema, yɛava nuhua ezukoalɛdeɛ, amaa bieko anzi. Nana, mebazɛlɛ kɛ ɛbava ye ɛkɛ yɛ nyɛma ye azo, na wɔava folɛdulɛ wɔamaa Nzema mgbavolɛ nee mbɛlɛra mɔɔ bɛlɛtie yɛ ɛnɛ. Yoo, yɛda wɔ ase. Kɛ pɛnsam ɛyɛlɛ ɛra Nzema too much. Yɛnwu ɔ siane ti, mgbavolɛ mɔ. Anrɛɛ yɛze kɛ kɛkala kɛ gyima dɔɔnwo ɛlɛba. Nyamenle adawoloma, menli ɛlɛboa, Nzema ɛlɛbuke. Anrɛɛ kɛ yɛ muala kɔsɔɔti yɛmɛlɛ yɛ nwo aze na yɛda Nyamenle ase kɛ zɔhane mekɛ ɛra ɛdo yɛ. Na bɛatie folɛ, bɛakɔ sukuu. Mraalɛ nee mrenyia mɔ, bɛakɔ sukuu, bɛsukoa gyima. Wɔ university, bɛsukoa ɛsa ɛlɔ gyima. Mɔɔ bɛfa wɔ factory bie anu a, anaa gyima bie anu a, ɔle kpalɛ. Na ɛyɛ kɛ ɔ nee zɔhane, ngakula mɔ ɛmbu debie. Saa sɛbe nza bɛno ɛ, saa drug a bɛno ɛ, bɛmbu debie. Na yɛlɛfa zɔhane adenle ɛkɛ azo yɛadu bɛ folɛ. Ɔti a Kwame ɛdeɛ ne, yɛye yɛbagua ase yɛamaa biala anwu ye. Kɛdo biala mɔɔ ɛlɛyɛ anzosesebɛ, ɛlɛbɔ mgbanyima aholoba. Sɛbe, sɛbe, saa wɔ maame bɔbɔ ɛlɛbɔ ye aholoba bɔ, yegya ade ne yɛnwu kɛ aholoba ne mɔɔ ɛlɛbɔ ye la, bie bazi adenle wɔ Nzema nee sua ne azo a, yɛbahwe zo. Yɛbahwe ɛ nzo bɔkɔɔ. Ɔsiane kɛ saa awie bie a bɔ wɔ ɛkɛ na ɔbɛha ye sua wɔ sua ne azo. Na ɔnwu kɛ amaa ɔ nee ye maame bɛlɛdi butule mɔɔ ɔlɛbo ye maame mɔɔ de la. Anrɛɛ zɔhane a ɔbɔ nrɛla. Ɔkɛ kɛ discipline ne zɔhane sua ne azo. Na ɛkɛ bɛndɛnla. Yemɔti yɛkulo kɛ ninyɛne kakyi wɔ Nzema. Yɛ ngakula mɔ, bɛtu bɛ nwo folɛ, bɛsulo Nyamenle, bɛsulo mgbanyima, na bɛdi bɛ nwo eni. Sɛbe, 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 tafula. Yɛ menle awɔtwe. Duzu bɔbɔ yɛɛ ɔkɛ ɛbɔ Frank Buah bɔbɔ aholoba? Kɛ nzule ne ati? Kɛ nzule ne ati? Yemɔ mɔɔ, kɛkala kɛkala, yemɔ zɔhane ninyɛne ɛlɛkɔ zolɛ. Bɛ abusua nwo a mɔɔ de la, ɔbite abusua ne anu bie, ɔyɛ bɛ moalɛ. Anrɛɛ ɛke a ɔnzi. Yemɔti yɛfa yɛadu Nzema ngakula mɔ, mgbavolɛ mɔ folɛ. Bɛmmaa wɔsi bɛ tam, bɛbɔ aholoba, bɛyɛ mɔɔ ɛnfɛta. This time mɔɔ yɛfa wɔ yɛba ɛke a, yɛnrɛva yɛnrɛhyɛ wɔ. Yɛyɛ ye kɛ Awulae Bile mɔɔ tɔ zolɛ nsuu la ye mekɛ zo. Ɛba na ɛbadwu ɛke a, ɛte kɛ bɛ nloa ɛkɔ Atuabo, ɛdɔ nwo a na ɛ nwo bakpokpo wɔ. Na bɛmaa yɛgyakyi basabasayɛlɛ ne. Na yɛva ebule nee enililɛ yɛmaa nana mɔ nee mgbanyima. Yɛmaa menli mɔɔ bɛlɛboa Nzema, bɛkpogya Nzema duma zo kɛ yɛ menle Frank Buah mɔ. Na yɛgyakyi basabasa ne. Ɔsiane kɛ ɔnrɛva awie biala, ɔnrɛhɔ ɛleka biala. Mɔɔ ɛleka saa yɛ na saa ɔbadwu yɛ nyunlu a, yɛnrɛva yɛnrɛhyɛ wɔ. Yɛ ɛnle ye so la nea. Yɛda bɛ ase somaa ne ala saa bɛdele ɛnɛ adwelie ne mɔɔ ɛhɔ zo la, Nana Bonya Kofi mɔɔ tɔ zo nsia, Basake belemgbunli. Yeva folɛ ɛhye, folɛdulɛ ɛhye ɛlua nyɛma ye azo. Ɛva ɛmaa mgbavolɛ nee mbɛlɛra mɔɔ wɔ Nzema kɔsɔɔti, na ɔmaa bɛ muala bɛnzo ade kɛ ɛvolɛ yɛ ngɔɛ kɛ ɛdɛba ye la, yɛbatoto ninyɛne boɛ kɛ Awulae Bile mɔɔ tɔ zo nsuu, kɛzi ɔtoto ye nyɛleɛ la. Yemɔti bɛmaa yɛva nyɛma ye ɛhye azo na yɛdie folɛdulɛ ɛhye, na mgbanyima mɔɔ yɛbɔ bɛ aholoba, ɔ nee nyɛleɛ basabasa mɔɔ yɛyɛ a, ɛnee ɔkɛmaa Nzema ne kɛhɔ amozi la, bɛmaa yɛ muala yɛgyakyi, na yɛmaa yɛ muala yɛbɔ nu a, yɛboa, yɛmaa Nzema ne ɛhɔ nyunlu. Adiema Kaku, Atuabo, Nzema Today TV azo ɛ, yɛda bɛ ase.